İstanbul. Şimdi başlıyorum. Hadi be. Gagauziya Kazayak Türkiye Parkı'ndayız. Stefan Kurudimov ve Kazayak'ın bu güzel folklor ekibini oluşturan kızları var. Çekirgeyi nalladım, İstanbul'a yolladım. Çekirgeyi nalladım, İstanbul'a yolladım. Beş para verdim geline, tuz sabun alsın geline. Tuz sabun almamış geline, bir lüle almış kendine. Çekirgeyi nalladım, İstanbul'a yolladım. Çekirgeyi nalladım, İstanbul'a yolladım. Beş para verdim eline, tuz sabun alsın geline. Tuz sabun almamış geline, bir lüle almış kendine. Çok teşekkür ederiz Stefan Kurudimov'a. Bravo kızlar, bravo. Kurban Bayramınız kutlu olsun. Bak ne kadar tecrübeli kızlar. Ne bu kadar kızlarımız aynı zamanda yetenekli kızlar. Kurban Bayramımızı kutluyorlar. Ben de kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun kızlar. Çok da güzel oynadınız. Çok bravo. Bravo çok. Kızlarımız 24'ünde de Bulgaristan'da Gagauziya'yı temsil edecekler. Ha, ne güzel. Evet, Kazayak'tan herkese selamlar. O zaman Stefan Bey'den de bir bayram kutlaması alalım Türkiye'ye. Türkiye sağ olsun. Türkiye'yi çok severim. Türkiye beni adam etti. Onun için bütün Türkiye'yi gözlerinden öpüyorum. Sağ olsun Türkiye. Gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Türkiye'ye gelip de sınırda, Türkiye sınırında toprağı öpmeyince ayağım toprağa basmaz. Türkiye sağ olsun. Stefan Bey'i ben tanıtayım. Bazı Türkiye'den tanımayan arkadaşlarımız olabilir. Gagauziya'nın altın sesi. Operada uzun yıllar görev yapan bir arkadaşımız. Ankara'da. Ankara'da. Dünya çapında bir sanatçıdır. Uzun süredir Gagauziya'da yoktu, Moskova'daydı. Geçtiğimiz günlerde geldi. Geldiğine biz de çok mutlu olduk. Bundan sonra Gagauziya'da ümit ediyorum ki Gagauz kültürüne, Türk kültürüne büyük hizmetlerde bulunacak. Çok teşekkür ederiz Stefan Bey. Şimdi daha bir şey söyleyeceğim o zaman. Türkiye'de bütün sanat eğitimini alıp da, bütün tecrübeyi kazanıp da Rusya'ya gittim ki görsünler Rusya'da Türkiye nasıl yetiştirebilir sanatçı dünya çapında. Ne güzel şan derslerini alıp Türkiye'de ne kadar şanı geliştirerek kazandı bu adam şan uzmanı olarak. Onu da Rusya'da ilettim, geliştirdim. Ve Rusya'da diyorlar ki bu şan derslerini, böyle güzel şanı bilmeniz nereden acaba geliyor bu? Nereden kaynaklanıyor? Dedim ki Türkiye'de İhsan Şenol, İhsan hocamızın aldığım ondan dersleri. İhsan hocamız da Apollo Granforte'yle çalışan bir insandır. Rahmetli oldu İhsan hocamız. İhsan Hoca inanılmaz dünya çapında bir şan hocası. Çünkü o eğitim almış Apollo Granforte'de. Apollo Granforte'de eğitim almış Ayhan Baran. Ondan sonra Leyla Gencer. İşte dünya sanatçıları. Onun için ben orada Türkiye'de bunları kazanıp da çok büyük bir uzman olduktan sonra Rusya'ya gittim ki tanıtayım neler öğrendim Türkiye'de. Şimdi Gagauziya'da bunu, her şeyi kazandıracağım Gagauziya'ya bunu. Bütün kazandığım tecrübeler Türkiye'de, Gagauziya'da gelişecek. Kendi halkımda, kendi toprağımda. Stefan Kurudimov bana göre Türk dünyasının Pavarotti'si ama Pavarotti'den daha güzel bir sesi var. Ümit ediyorum bundan sonra hep bizimle olacak. O zaman bir şey söyleyeyim o zaman. Come bella montagna stanotte, Bella cusina, la giovista mai, non è ma pare rasegnata e stanca, sotto copere taie chesta lumia ianaca. Çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.